Dan sa ti fim ki nou pe fer zordi lor YouTube, ena enn de manm Lalit ki pou explik enn de rezon ki fer zot dan Lalit. Anne-Marie, par exanp, inn dan Lalit depi ase boukou lane, ek Sarah osi depi ase boukou lane aster la. Me zot pe dir zot ena boukou rezon, me petet, mo pa kone, Sarah, kapav explik enn aktivite ki to'nn fer tou dernierman, oubien? Wi, ena enn aktivite ki ti bien interes mwa, kot Lindsay, nou ti al, mo pa kone si to rapel, nou ti al fer port a port pou bann dimoun ki gete si propriyeter ou pa zot lakaz. Kan nou finn al, kan nou pas de port an port, nou finn al realize ki, ofet, boukou dimoun pa propriyeter zot lakaz. Zot, me zot panse zot propriyeter, parski zot pe gagn ti bout koumsa, letan gete ena boukou eritie lor la, ek inn al trouve, nou al realize osi ki enn fami depann lor enn sel dimoun ki pena travay osi, ek donk kitfwa dan enn vintenn lakaz ki nou'nn pase, kitfwa zis enn ou de ki vremem propriyeter ladan. Sa ki ti bien interes mwa kan nou pase, kan nou realize ki vremem ki pena boukou dimoun propriyeter, seki gouvernman pe sey rod fer nou krwar. Sa enn de rezon ki mo dan Lalit. Wi. Wi. Toleranse, maybe, or Excellence? Be mwa, mo'nn zwenn Lalit kapav dan lane 80, 80, 82, parski mo ti zwenn Mouvman Liberasion Fam, ki enn lorganizasion fam bien angaze, ek se atraver sa ki mo'nn trouve ki nou bizin enn lorganizasion pre politik. Wi. E kot to bizin plis politize, konprann. Se lerla ki, on dirait, mo'nn al zwenn Parti Lalit. Ziska zordi, mo ankor dan Parti Lalit. Avek boukou rezon. Enn, se Parti Lalit, li pa ditou kouma lezot parti, evidaman. Parski lezot parti, kan zot pe, ki li Travayis, ki li MMM, ki li MSM, pe dir ou, vinn zwenn zot parti, parski ou fer kiksoz pou ou. Me mwa, mo'nn zwenn Parti Lalit, parski mo ansam avek lezot manm Lalit, nou fer kiksoz pou sanz sosiete. Parti Lalit, so diferans avek sa bann lezot parti la. Alor, se pou sa ki sa lepok 80, 82, kot nou aprann kouma rant dan enn parti politik, aprann kouma al dan enn manifestasion. Mo ti, pou mwa, premie fwa, ti extra pou partisip dan enn manifestasion, kouma enn manifestasion ete, kouma bizin trap bann banderol, kouma bizin kriye bann slogan, bann slogan ki'nn prepare, pa pou dir bann zafer ninport kwa lor sime, ki on dirait vremem derizwar, ki ou tande aster bann manifestasion ki ena zordi zour, ki fer ou gagn onte. E sa, on dirait, inn prepare dan enn brans, inn prepare dan enn komite santral, finn ekrir lor enn papie ki nou finn swazir pou nou dir. Alor, kan nou pe al dan manifestasion, nou fini kone ki nou pou al dir la. Nou kone ki nou pou kriye, nou kone ki banderol nou pou trape. Ek sa, on dirait, premie manifestasion, mo kontan mo'nn ale, parski mo ti dan Lalit, kan Lalit ti partisip dan manifestasion anti-apartheid. Mem mo mama dir mwa, "Me ki to pe ale sa manifestasion la? Bann-la dan Sid Afrik, dan lot pei, lwin laba, bann-la pou tande?" Mo pa ti kone. Lerla, on dirait, mo realize, be, li vre, hein, be Lalit, ki kalite? Li dir Lalit, enn parti, li diferan, parski li pe amenn enn lalit anmemtan dan Moris, me anmemtan dan lot pei, internasionalis. Hein, internasional, seki on dirait nou pe fer tann nou lavwa dan lot pei. Sa partisipasion la, ler mo'nn konpran sa lien, sa relasion, sa, kouma nou dir, kouma nou kapav artikil sa lalit Moris ek enn lot pei. Pou mwa, vremem, se enn gran zafer pou dekouver sa, kan sirtou mo mama pe poz mwa kestion, "Be ki to pe al fer laba, bann enn gran pei, to pe kapav fer nanye. To al isi, to pe al fer manifestasion." Alor, sa ti extra pou mwa, sa partisipasion la. E vremem, zordi ki nou trouve ki'nn arive dan Sid Afrik, se sa lalit la, inn amene lor boukou letan, boukou bann ane, me vremem, inn fini, apartheid inn fini dan Sid Afrik. Alor, mo santi mo rezon, mo ladan, li pa'nn perdi. Se kan tou dimoun ansam, tou lafors politik, Moris, lezot pei, inn fer bann go slow, inn fer bann boykot, tousala inn amenn sa rezilta la. Alor, se fer mwa fier ki mo dan Lalit ek mo kontigne dan Lalit. Alor, sa enn rezon. Ek lot rezon, se sa kote Lalit, sa kote ledikasion politik. Seki, andire to santi to bizin aprann. To pa bizin konn tou, deklare. Se to aprann avek lezot dimoun ek aksepte kan to pa konn bann kiksoz, to dimande, to vini de trwa fwa, to vinn dan to brans, to vinn dan to rezional, to lasanble, to aprann avek lezot kamarad, to aprann ki bann zafer ki pa ti bizin dir koumsa, ti bizin dir koumsa. Sa li enn lanrisisman, lerla to santi twa vremem apartenir a sa parti la, ki to pe angaz twa pou sa parti la. Ek sa, kan mo tann dimoun dir mwa, mo travay pou enn parti. Li travay pou enn parti zis dan eleksion minisipal. Ou trouv li lor kamion mov, avek triko mov. Letan 5 an, ou trouv li dan lot parti kouler rouz. Li pe travay pou enn lot parti. Alor mwa, mo dir mwa, mo dan Lalit parski mwa, mo pena konfians ek sa bann lezot parti la. Se pou sa ki mo dan Lalit, mo enn manm Lalit ek mo ankor dan Lalit ziska zordi. Ek mo fier mo dan parti la. Si nou kapav osi get enn kou kote, antan ki fam, nou parti prenan dan sa konba toulezour dan parti Lalit. Se toultan nou tann dimoun dir ki fam pa bizin fer politik sa, fam bizin res lakaz, bizin okip lakaz. Me Lalit sa ledikasion ki li done, kot andire donn fam so par de responsabilite dan sa aktivite la, kot li partisipe, kot li ena so mo a dir, ek Lalit fam la mem, andire dan so program, ena kot nou ena enn komision fam, kot nou zwenn bann pwin ki konsern fam, me li form parti dan sa program, dan sa lalit toulezour, parti Lalit. Ek lalit toulezour. Li pa dir zis kan ena kanpagn elektoral, zis kan ena kanpagn minisipal. Akoz sa ki mo dir parti Lalit li diferan depi lezot parti. E li vre, e Anne-Marie e Sarah Jane, zot toulede deza kandida Lalit dan lepase. Wi. Ki laz to ti ena kandida? Mo ti fek gagn 18 an, si mo pa tronpe. Wi. Enn de bann pli zenn ankor, Sarah. Wi. Ek aster la, tou dernieman, ena enn zafer lor ID card ki nou ti fer, mo krwar dan kartie ek dan pou isi, to kapav rakont enn pe. Wi. Nou ti fer enn program lor ID card, kot sa osi nou ti fer port a port, kot nou ti demann boukou dimoun, anfet, dan mo landrwa ki pa ti dakor pou fer sa nouvo ID card la, pou donn zot lanprint, pa ti dakor ditou. Ek nou finn al delavan, sa kot nou fer bann let ki nou dakor pou tir nou nouvo ID card, me san ki donn nou lanprint. Alor, sa finn bien fonksione, finn ena plizier dimoun, ek mem dan mo landrwa, finn ena plizier dimoun ki finn poz mwa kestion, me ki prosedir a swiv? Ek finn ena ki finn vinn pran form pou ranpli, pou dir, be bon, zot ti pa dakor pou donn zot lanprint, me gras a Lalit, sinon zot ti pou ale kouma enn kouyon, kouma dir. Kouyon bien, wi, ti pou al donn zot lanprint kareman. Be la, nou atann verdik. Ek Lalit pou touzour, mo kone pou kontign lite koumsa. Wi. Me mem kan li vinn, wi, pou kontigne. Alor, sa donn nou enn pe lide. Wi. Enn de rezon ki mo fier mo dan Lalit.